Hai guys, kita sudah nyampe di bandara. Ngopi apa ngopi, diam-diam bae. Ngopi apa ngopi, ngopi. Pai malaran latihan dan ngejar bilang ya. Iya sih. Nonton tara. Au si au nuntu nggomi? Weh. Ti bae lao na nuntu. Ta, ngena, ngena, ngena. Nahu ma ngupa, mune ngupa tu mamota. Ta, ta. Bulawan. Nggomi e. Au nuntu nggomi la? Apa tu ada bandara, nggomi, ti bae nuntu. Ya, gini. Oke, oke, siap, siap, siap. Tisa kara bilet dulu, Bu. Iya ra. Kara rai bersama. Ngangari pasarai watu ni. Iyo ni, mbali ni ke ede. Iya. Assalamualaikum, sahabat. Tabe eda dengan sepi la ke. Iya. Tabe raka kai sepi na? De pusi La Yogi si ma ne'e sepi. Iwa wa'a tewe ra ana ake. Padahal ele aja na diman. Topa dole. Tabe raka kai na? Wes, mama sepi ta ake? Hah? Sepi, sepi. Ya, dia pendain aka. Purnama. Purnama mera.